Ya, mejuah-juah lebe man bandu kerina kam si enggo tergabung, penonton kami si enggo lit 407. Hah? Empat ratus pitu. Ah, ya, 407, 407. Pas atau malang? Ya, mari kam kerina saling share, kam bagiken kerina gelahna banci kita 15.000 kalak si nonton. Yeay. Sebab sekalenda hari sejarah. Engkai? Sekalenda penyanyi kuta-kuta sebelumna enda pisah ranjang. Tapi bas wari si enda, kebetulan i bas ulang tahunna si petelu tahunken bersatu kembali. Erkiteken lit kesadaran masing-masing antara kedua belah pihak. Jadi jenda nande bapa turang senina, beru si lima, merga si lima. I bas status kami ndai, maka icantumken kami je nomor rekening. Mohon donasindu, sampatindu penyanyi kuta-kuta, sebab aku la kesahku sekalak. Aku kutukur teku bajuna, kutukur teku sepatu jangkelna. Makana mantap penyanyi kuta-kuta ini menghibur kam kerina, maka meriah ukurndu i bas waktu kam hiburna. Tukur teku kacamatana si mbaru, topina, bajuna. Mohon donasindu kerina i bas. Enda denga pindona donasi selama 3 tahun. Lang selama enda ia menghibur kam dengan cuma-cuma. Jadi sekalenda, mohon kal aku, ertina penampatndu. I bas ulang tahun si petelu tahunken enda. Mohon donasindu. Jadi jenda i bas ulang tahun si petelu tahunken, jenda langsung saja rayaken kami. Panjang umurnya. Jenda enggo tempahken kami ndai kuena. Yang dibuat oleh. Yang dibuat oleh. Ibu owner PKK. Ibu owner Nande PKK. Ginting. Nande Ginting, semakin Pancur cantik. Batu punya kawasan. Yuk, mari. Ah, bujur ya, pertama lebe, ise lebe ya, Bang. Bujur lebe kusampaiken. Bujur ya, kusampaiken man Bang Harto Tarigan, si enggo memfasilitasi acara enda. Bujur man bandu, Bang Harto. Betul-betul kam senior jadi panuten kami si mbaru reh denga ku belantika musik Karo e. Bujur, Bang, 2 wari si lewat, 3 wari si lewat, bolak-balik kam nelpon aku, nelpon Tapolnang, nelpon aku ka, nelpon Tapolnang ka, kukira, Bang, 17 kali, Bang. Yuk, mari. Bujur kalimbubu, bujur. Luar biasa kam, bujur, Bang Harto. Luar biasa. Bang Harto luar biasa mempersatukan kami. Sukses kam terus, Bang. Sayur kam metua, tetap kam tambah ganteng, Bang. Amin. Luar biasa kam. Yuk, sebentar ya, sebelum menghibur kami ucapkan dulu ini ya. 522 penonton kita, Tapolnang. Yuk, mari. Sapa dulu Sarintonu. Sarintonu menyapa. Bagaimana? Katepul menyapa Sarintonu. Yuk, mari. Asik. Yuk, bujur ya Bang Harto. Bujur melala the legend. Kari sekali pindondu lagundu kerina ya. Ise tendu ngendekensa, kami ready. Yeay. Terutama kari lagu-lagu Bang Harto ya. Memang Bang Harto pe bernostalgia tena ulang tahun ketelu PKK. Tetap dukungndu kami penyanyi kuta-kuta, tegu-tegundu kami, ula kami tadingkenndu. Tetaplah kam ras penyanyi kuta-kuta. Amin. Kai pe kegiatan kami, tetaplah dukungndu kami. Yuk, mainkan. Lagu apa? Suati. Oke, bujur melala man bandu. 500 piga, Tapolnang? 500 piga, Tapolnang? 533. Ya, penontonnya 533. Bujur ya, man bandu kerina si enggo ndukung PKK. Selamat ulang tahun penyanyi kuta-kuta. 3 tahun kami berkarya. Terima kami terus di belantika musik Karo. Hei. Bujur Bang Harto, kalimbubu. Bujur melala. Luar biasa kam. Harto luar biasa. Hei. Penghargaan pertama, Bang. Kami bere man Bang Harto. Ni Tapolnang kali sendok, Bang. Kai si lit. Aku mereken enda. Mari lebe Pa Amel. Bahagia mari lebe, Bahagia Surbakti. Maaf, hei. Bukannya pelit atau nggak mau, nggak modal dikit. Yang penting aku beri padamu doa setulus hati. Semoga Tuhan, Ya, melindungi, Ah, kado kue pertama kami berikan kepada Bahagia Surbakti, owner PKK. Selamat 3 tahun, betul-betul luar biasa membantu penyanyi kuta-kuta. Bujur, Bapa Amel, mertua kami, Bahagia Surbakti. Yo, Bapa Regen, sulangken pola lama melasa. Aku nyulang Bang Harto, kami nyulangi auna. Sehat selama-lama. Ya, suap lilinnya. Ya. Suap, Satu, dua, tiga, ya. Suap kuenya, suap kuenya. Bujur, owner PKK. Sekarang juga. Bujur Bahagia Surbakti, pertua kami, Bapa Amel. Juga, sekarang juga. Dan si mbaru bani di Tarigan. Melepak Tarigan gitu. Suap Bang Tarigan, suap Bang Harto, sekarang juga, sekarang juga. Galang kuban, enggo galang pengaruhna man PKK, si galangna. Kali menguko labo. Ye, Harto Tarigan. Luar biasa Bang Harto. Sekali kusulang man Tapolnang me, Bang. Ya. Ya, kusulang Tapolnang. Lagi, Bu Owner, mainkan lagunya. Yeay. Suap Tapolnang. Yeay. Suap Tapolnang. Sekalenda mereka lebih tis, lebih man Tapolnang. Iya, ngolik kami 6 bulan la jumpa. Ngopi saranjang. Aku tedeh kel ateku man bana. Si kuta, si kae ia apa? Kuta Tambar. Jadi, mungkin dalam tiga-tiga hari ke depan kami mau eksis kembali ya. Ye, enggo tutu. Mudah-mudahan kami tetap jaya penyanyi kuta-kuta. Yuk, mari. Asik. Hidup Tapolnang. Ye. Nang, cium Tapolnang sekarang. Sekarang juga, sekarang juga. Suap Pak Jusuf, suap Pak Jusuf, suap Pak Jusuf sekarang juga. Ya, mari. Sekarang juga, sekarang juga. Ya, jadi aku terakhir nyuap kelagen gelah nang bacil, weh. Asik. Jaya terus sampai kakek-kakek. Asik. Labo kakek nenek. Kakek-kakek. Oh, yuk, mari. Anjera ya, Pak. Sudah bilang keri, ya. Minumnya, minum, minum. Tehnya sediakan. Minum, minum, minum dulu, ya. Tahu bikin gelang usah. Ya. Yo, mari, mudah-mudahan kita doakan penyanyi kuta-kuta tetap terus eksis sampai kakek-kakek. Amin. Happy birthday to you. Happy birthday P K K. Happy birthday, happy birthday, happy birthday P K K. Happy birthday P K K. Happy birthday P K K. Happy birthday, happy birthday, happy birthday P K K. Selamat ulang tahun 10 tahunken man bandu penyanyi kuta-kuta. Bujur ras mejuah-juah. Tetap semangat buat semua holi. Yuk mari. Jadi si suruh ka lebe tidak penyanyi kuta-kuta untuk istirahat. Jadi aku hibur ka kam lebe untuk, sekalian aku ka pe menghibur si berulang tahun. Kai si banjuluna. Cek satu. Apa ya, Bang? Tania apa lagundu, oh, Tania aku nyanyikan. Kami semua sayang PKK. Terima kasih, Tania. Oh iya, ya. Isti mana Isti? Lagu Isti, Bang. Man Nande Gintingnya, Bang. Lagu pertama lebe. Aku biasa. Ayo, kota Indo. Ya, Isti. Kilandu la tahu dia. Christian Saputra Batam. Anak Poda, terima kasih mendukung terus anakku. Sri Ulina Tarigan. Spesial nina. Permen, permenndu ndai spesial nina dah. Idah, dah. Ya, oke. Rita, Rita Singarimbun. Ya, adi spesial, jangan lupa donasinya untuk PKK. Gelah tukur selop nah ya. 10.000 kita mana masalah. Siap, siap. Kami tetap sukacita menerima, bersyukur kami. Baci donasi 10.000 pe man penyanyi kuta-kuta. Yuk, mari. Nah, selagu lebe untuk menghibur kam, man permenku kelak Risti, lagu Jakarta. Aku enggo biasa. Hidup Bang Harto Tarigan Silangit, hidup Bang Jusuf Bangun, hidup Tapolnang, hidup Tania. Asik. Nurpida, Nurpida ini teruh deleng. Enda termasuk penggemar berat Tapolnang. Mantan Ibu Kades Kutambaru. Luar biasa. Yo, Ber Tarigan. Iya, jadi jenda kupebetehken sekali nari man banta kerina makana i bas status nandai nggulik je. Untuk baca ke depanna. Adi untuk lagu Yok Mari ndai, aku kari produserna. Mari, sada lagu lebe man bandu permenku, gelar Isti, lagu si erjudulken Aku Enggo Biasa. Man kam pe agi-agingku si darat kerina, mudah-mudahan banci kam ermeriah ukur kerina i bas megiken lagu enda. Ena ertemu kam ras pilihenna si bayak mehaga, la seri ras aku. Digandu. Ulah pada kena mora ateku, tapi uga nge kubahan la lit gagehku. Tak ka pe pusuhku kena jantung hatiku, tapi si ngolangi saha la senang si biakndu. Aku sayang Nde Ginting. Yeay. Oh, Mergu Ginting. Sayang selayang pandai. Oh, dia boleh dipandang. Oh, tapi jangan dipegang. Ya, mejuah-juah man bandu kerina, sentabi kami man bandu, terganggu sitik kal jaringan ndai. Terpaksa pindahken kami ku data, e maka saling share, saling bagi ka kap lebe, gelah reh meriahna siakap kerinana. Kami pe jenda reh tutusna ate kami untuk menghibur kam. Pak Mergu Ginting, Kepala Desa. Desmond Surbakti. Yeay. Duri Gurgi. Bayu Tio, Tania Ginting Munte. Nanda Ginting, yok mari. Nanda Ginting, yok mari. Jangan lupa donasinya, Nanda Ginting. Dina Karo. Oi. Dua kali pidona, me, dua kali pidona. Wai. Ulah pada ukuri, karena ceda pusuhku i bas kita sirang. Aku enggo biasa rukul picet ertangkel serbu, ayam-ayam kunda ginting, badanku si tubuh bas kalak mesera. Bayaknge si langa kueteh nanamna uga nge ndai. Mora tuhu-tuhu mora, kena mora ateku, tapi uga nge kubahan la lit gagahku. Tak ka pe pusuhku, kena jantung hatiku, tapi si ngolangi saha la senang si biakndu. Aku sayang Nde Ginting, Oh, sayang selayang pandang. Asik. Oh, dia boleh dipandang. Oh, tapi jangan dipegang. Aku sayang Nde Ginting. Yeay. Berkah Ginting. Kepala Desa Salang Tungir. Nomor rekening. Salang Tungir. Kades. Kades. Nomor rekening i bas profil. Ya. Coba cekndu. Aku sayang Nde Ginting. Hidup Nde Ginting sedunia. Oh, sayang selayang pandang. Yeay. Oh, dia boleh dipandang. Oh, tapi jangan dipegang. Yeay. Ah, aku sayang Nde Ginting. Nande Ginting, idola pusuh, penyanyi kuta-kuta. Yeay. Sayang selayang pandang. Ho, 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 ho. Dia boleh dipandang. Oh, tapi jangan dipegang. Yeay. Bang, yok, siapa? Mari. Siapa lebih, Bang?